Wa'ij kaqaya retamaxik che alaq uchapab'exik wa jun cholb'al q'ij re ri junab' 2022. Ma qeta'am ri qati' qamam xkiya kanoq jun cholb'al q'ij pa kuya wi chi retamaxik sa' taq ub'i' q'ij ronojel q'ij. Che wa jun cholb'al q'ij kaqilo puwi' wa jun cholb'al q'ij kariqtajik ri juwinaq nawales o juwinaq q'ij. Ri q'ij kuya retamaxik che alaq sa' taq utz kaqa'an ronojel q'ij. Pa wikiq'ab' k'o ronojel ik' o winales. Pa qach'a'tem wi ik', pa kich'a'tem ri qati' qamam winales. Chiri' kuya retamaxik sa' taq ub'i' q'ij. Si we qaqaj qaqeta'maj sa' ub'i' jun q'ij qaqatzukuj pa che taq utzunib'al, qaqilo k'iyal tzunib'al, jun tzunab'al e jun ik', xew ri jun ik' juwinaq q'ij k'o che, na je taj pacha' cholb'al q'ij ke mosoib' ma 31 días k'o che. Wa jun cholb'al q'ij xa juwinaq q'ij k'o che. We qaqaj qaqeta'maj sa' q'ij oj k'o wi, che q'ij oj k'o wi qaqilo kub'ij 13 de enero 2022. We qaqaj qaqeta'maj chupa kicholb'al q'ij ri qati' qamam, qaqachapb'ej wa', qaqilo jo' che ri ajilab'al kaq e kuya chi retamaxik rajlab'al q'ij tz'olk'in. E ri ajilanik xar kuya chi retamaxik rajlab'al q'ij re cholb'al q'ij ab'. Oj k'o che wa'ij, oj k'o che 12 tz'i', qachapom b'elejeb' chi q'ij re ri ik' muwan che ri cholb'al q'ij ab'. We qaqilo, kiwilo alaq wa jun cholb'al q'ij kuya chi retamaxik ka'ib' chi cholb'al q'ij, tz'olk'in jay ab'. Nipa kitaqej jun cholb'al q'ij qaqil uri' y ri' are cholb'al q'ij ke kan qatit qamam, man chi kuya retamaxik nojib'al keke. We qaqaj qaqeta'maj wach q'ij oj o che chupam qacholb'al q'ij utz uriq. Nipa o puja' are cholb'al q'ij juwinaq q'ij o che, chi qaqilo kuya retamaxik wach taq utz qaqa'an ronel q'ij. Chi puwa qab'im qaqil uri' o ronojel nipa q'ij qab'ij che ik', na je taj pacha' ke kaxlan winaq, man qaqilo ri keke 31 días o che jun ik'. Y qayoj oj mayab' winaq xa qaqilo juwinaq q'ij o che. Rumal ri' we qaqaj qaqeta'maj wach q'ij oj o wi, utz uri' koj'e che pacha' che q'ij oj uri' oj o che 13 de enero qab'ij che 2022 chupam rajlab'al ke kaxlan winaq. Y chi qaqilo qil uri' we qaqajlaj are ajilanik chi kaq kuya retamaxik q'ij re tz'olk'in qab'ij che 260 días. Y we qaqaj qaqeta'maj nipa q'ij qachapom che q'ij cholb'al ab' chi o 365 días cha' re uri' utzunb'al xar qaqajlaj pacha' che q'ij o che qaqilo 12 tz'i' y qachapom b'elejeb' q'ij che ik' muwan are cholb'al q'ij ab'. Are uchapb'exik ri qacholb'al q'ij kiyom kanoq tit qamam, xaq are kuya pan retamaxik y nimaja ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil, komon achi.